Ada nang parcaya, ada jua nang kada. Tapi amun nang ngaran makhluk halus atawa makhluk jin, itu sudah pasti ada. Nah, di episode sakali ini kita marangkum kisah hantu-hantu nang ada di banua kita atawa di Kalimantan Selatan. Nang partama, kuyang. Nih ada tatakunan matan sanak nang bangaran Putra Daha. Min, kawalah kisahakan hantu kuyang lawan ciri-ciri urang nang pacang jadi kuyang. Jadi kaya ini ujar kisahnya. Kuyang, makhluk ngini dikenal jua lawan sambatan hantu kuyang. Amun di kampung, kuyang adalah suatu jalmaan matan babinian nang mamakai ilmu sihir atawa bakajian lawan perantara minyak kuyang. Minyak kuyang nang disapuakan di sakulilingan gulu babinian ngintu tadi bisa maulah binian ngintu dikuasai kakuatan jahat. Lalu kapala sampai paparutan awaknya tapacul matan awaknya. Hantu kapala lawan ucus nang baburahayan lawan nang banyala ngini cagaran tarabang mancari pamakannya. Biasanya darah binian rahat baranak. Matan kisah-kisah masarakat nang suah tasiar ka mana-mana. Karancakan kalakuan ulah kuyang ngini mambahayaakan babinian nang hanyar imbah baranak lawan aanaknya. Dahulu, bahkan sebagian masih sampai wayah ini, bubuhan Banjar Hulu Sungai bajajaga lawan waspada amun ada kaluarga nang baranak, apalagi ngitu pas baranak di hari malam. Tujuan ilmu kuyang sagan maulah laki si kuyang itu tadi tunduk lawan sayang. Ilmu ngini tamasuk samacam ilmu pamikat panakluk pasangan. Nang parahnya tu, ujar kisah, ilmu kuyang ngini harus diwarisakan lawan anaknya atau lawan siapa haja nang hakun manyalin atau manggantiakan ilmu ngini. Amun kada, jar habar, si kuyang tadi pacang ngalih amun parak habis umur. Biar sudah handak mati, tapi kada sing mati-mati jua sampai awaknya sudah nang kaya mayat hidup lawan buruk. Nang kadua, hantu Mariaban. Ujar sanak nang bangaran Samsul Arifin matan Tabalong Tanjung. Kada suah pang malihat hantunya, cuma mun suah mauntal ngintu nang bisa jadi hantunya. Kada kalah narsis matan hantu kuyang tadi, makhluk nang bangaran hantu Mariaban ngini sudah malagenda di banua kita. Ada tarus kisahnya di masarakat Kalimantan. Makhluk raksasa babulu tabal ngini jua rancak disamaakan lawan kasaktian, yaitu taguh. Diparcayai bulu Mariaban kawa maulah kulimbit manusia taguh matan sanjata nang landap. Makhluk nang ada di hutan rimba belantara Kalimantan ngini makhluk mandiami nang hidup di dua alam, alam nyata lawan alam gaib. Matan kisah-kisah hantu Mariaban ngini nang rancak banar kita dangar, misalnya matan kisah riwayat partualangan Datu Haji Batu, saorang ulama Banjar nang dikisahakan bahwa Datu Haji Batu suah mambunuh makhluk ngini. Karna kakuatan matan epek magis bulu hantu Mariaban ngintu, sabagian urang nang mayakini masih manyimpannya sagan koleksi atawa jua sagan ajimat kataguhan. Ada jua kisah, bila urang nang mambawa bulu hantu Mariaban ngini lalu di parak kurungan hayam, maka hayam pacangan tumbur takutanan. Ngintu ujar gara-gara kakuatan mistisnya bulu si Raja Rimba hantu Mariaban Kalimantan ngini tadi. Karna ujar kisah lagi, ciri-ciri atau bantuk hantu Mariaban sakilas ada hihiripan lawan ciri-ciri ikungan Bigfoot, makhluk kriptozoologi nang diparcayai mandiami wilayah hutan Amerika Utara. Kikisahan urang bahari garapak garugui, talapak kaya tanggui, yaitu hantu Mariaban. Nang katiga, hantu basuluh atau hantu suluh. Hantu suluh ngini lumayan terkenal di masarakat Kalimantan Selatan, khususnya daerah Hulu Sungai. Tapi waktu di zaman dahulu, listrik belum sampai ka kampung-kampung. Hantu suluh ngini rancak bacungul di hutan parak pahumaan, nang babantuk lampu basuluh atau culuk urang bahari. Ujar kisah, hantu suluh ngini amun diparaki makin bajauh. Sabagian masarakat manduga hantu ngini bacari iwak jua, kaya urang nang mancari iwak di malam hari atau manyuar. Nang kaampat, hantu takau. Hantu takau tamasuk hantu lagenda nang rancak ditamui urang di kampung pada malam hari. Bantuknya ni jar ganal nang kaya kalambu. Tapi ada jua sapalih urang manyambat makhluk nang ini bisa baganal. Pamugaan matan nang kaya kucing, imbah tu jadi nang kaya kuyuk, baganal pulang nang kaya sapi. Nang kaya itu bantuknya takau. Nang kalima, hantu tambun. Makhluk mistis nang saikung ngini sangat lumayan karena parak hubungannya lawan hiwan mitologi sakral. Istilahnya tambun ngini bahasa matan kaparcayaan sabalum datangnya agama Islam di Kalimantan Selatan. Kaparcayaan bahari masarakat Banjar maakui adanya panguasa alam bawah atau panguasa di bawah banyu nang disambat tambun. Sabujurnya banyak kisah-kisah bamacam versi tentang tambun. Ada masarakat manyambatnya nang kaya naga. Ada nang manyambat nang kaya kuda nil. Ada jua nang parcaya makhluk ngini nang kaya tikar, nang kawa manggulung manusia nang taparak lawan inya. Nah, versi nang paling tarkanal, iya nang bantuknya nang kaya tikar ngini. Tapi ada jua nang mamadahakan tambun ngini baisi sasingut panjang. Sanak sabarataan, jadi kaitulah kisah-kisah hantu nang ada di daerah Kalimantan Selatan. Sabujurnya masih banyak lagi hantu nang lainnya. Di lain waktu kita bahas pulang. Amun sanak ada suah batamuan hantu nang kaya kita sudah ulas ngini, silakan sanak bagikan kisahnya di kolom komentar.